Vo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5 di puo tiete, süla Angami mhathochie sedetatuo. Dzüvisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Nagamia Hornbill nyi va 22-u nzhü sedeliete. Ang Professor Jagdish Mukhi-e pucü, Nagamia kelhouzho kevikoe seyie kekreimia rei si bata üshü. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e Kewhira nunu Capital Cultural Hall-u kekhrü mhathoko chüshülie. Thedzeko pede di phrüshütuo. Nagaland Hornbill nyi va 22-u nzhü Kisama Naga Heritage Village nunu sedeliete. Sangphur Head GB K Lakiumong bu phichüjau jashülie mu Longwa rünau nu Manyang Wangnao bu thenyi thejau chashülie. Ang Professor Jagdish Mukhi bu kipusou chüshülie, Midan Kilonser Neiphiu Rio bu Chief Host-u chü mu Tourism Advisor Khehovi Yepthomi bu thenyi kipuu chü di thenyiu pebazhie. Ambassador of Israel to India, Naor Gilon-e therhuso chü di mhapukeshü nu Hornbill nyiu se mhathochie kemeyie se puo ücü, puoe Israel, India mu Nagamiako kepero keba dze rei pushü, süsie rei puoe Israel mu Nagamiako kepero keba mu kelhouzhoko pekuoketuo la thehie chüyakezha rei se kepushü. Siro puotei hau nu US Consul General Melinda Pavek mu Consul General of Germany Manfred Auster unie rei therhuso chü di mhapu phreshü, mhathochie thelau nu TAFMA bu keseshü di ütsali kehou puo pebalie. Nagaland Ang Professor Jagdish Mukhi-e pucü Nagamia kelhouzhokoe kiprei khro zo üshü, mu siro ütsaliko mu nashü kecükoe kijü peteu rei silie bata üshü. Nzhü Hornbill nyi va 22-u sede kehou nu mhapukeshü nu COVID-19 thepe therhu ze keperhiezhü shierei themia pete kekhruohi se di thenyiu zha kerü peba votuo kezhü nu themia pete bu kedie ze di COVID la chatha khapie kebako medzi phreshünu chashü. Ang-e pu sacü, khriekesamiako bu u kelhouzho keviko la u mhuko nyilie morosuo üshü. Süsie rei Ang-e eco tourism mha puocha meya se keba pushü. Siro puoe pu sacü Central mu State sorkari nie u kijüu nu kezekevi pebalieketuo la keze kere di mhachükezhü pushü. Süsie rei Ang Mukhi-e kenei se di krütamia vorkeba pete petsoshü, mu uko bu kenei kekra ngukelie süko se di la u ra volie thienyü idi pushü. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e pucü COVID-19 thepe therhu ze keperhiekecü donu shierei, themiako bu u keleko chü kedilie morokesuo la, Hornbill nyi va 22-u pebazhie üshü. Rio-e pu sacü, Hornbill nyiu sedekelie yawi nunu, rülilie di Nagaland nu tourism brand-u chü kehieliekecü, mu thenyi tei hau nu, lietho cha kekra rei khrüpie khriekesamiako tsüshülie ba üshü. Siro edition hau nu Nagaland district sorou nunu thenyi hau peba votuo kezhü Midan Kilonser se kepushü. State selioba nu World Class Capital Cultural Hall-u ndu Midan Kilonser Neiphiu Rio bu kekhrü mhathoko chüshülie. Mia 1850 baliekevi ki kezha hau we state la mhukuo puo üshü, mu kehou, kodi kehou mu mechü kehou kela vi seketuo puo chülieketa pushü. Siro puoe mhathou chütseikelie la Kohima Smart City mu kekhruohikeshü pete kethezie die pushü. Ki kezha hau nu mha kemeyie huo liro Cultural Hall puo ba, mha kepekiekecü thechü puo ba, mia 150 baliekevi kehou chü puo ba, restaurant puo ba, bagi 40 thaliekevi thechü ba, mu mha kekrei kekra rei sa bakecü pie kepushü. Nagaland statehood teisozha va 59 pebakelie teiu nu Assam mu Nagaland Ang Professor Jagdish Mukhi, puo kimia Prem Mukhi, kitan serko mu Raj Bhavan nu liethomiakoe therhu khakeshü zasi nyiepou se vo di Dr. Imkongliba Ao miarhi chüpie kebau nu khashülie. Nie tsie thedze hako All India Radio Kohima nunu keyiekeshüko rünyülie ba. Siro nko mhathochie hau AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyüliekevi pie pesishüya. Ndu Nagaland rei End Inequalities, End AIDS, End Pandemic icü dibu medzi di World AIDS teisozhau pebalie. District AIDS Prevention and Control Unit, siro KNP Positive mu Targeted Intervention NGO-ko keze kere di mhathochie huo keseshülie. Puotei hau nu Reverend Vezopra Rhakho-e HIV kechüu thekie kecü nu kehouko bu mhachü pekra sashü morosuoketa pushü. Noklak Pangtong Haizu Meru-e Noklak nu HIV AIDS kra sekeba pu di kechüu dzeko pie kepu sa morosuoketa pushü. ADC Bhandari Tiameren Chang-e mia krünuoko bu thakie puo chü di therhu mu kekhrie se huoniehuo thekie morokesuo pushü. Kiphire nu DPO DAPCU Tsiatsuvi-e kijüu nu kechüko donu HIV AIDS dze pie kepu pechatho vorkecü se kezashü. District Hospital Longleng Medical Superintendent Dr. Kibang Kumba-e themia kehoupuo bu rei HIV AIDS kechümiako thitha suo di pupie ketarhoshü. DIPR Nagaland-e "a one-stop information platform for all official news in Nagaland" isi di mobile app puo pesielieketa pushü. Advisor to Chief Minister Nagaland Abu Metha-e ndu Media Facilitation Centre Kisama nunu app-u sede mhathoko chükeshü teiu nu DIPR-e state-u nu department keriethou chü di Android mu iOS platform nu app puo chü sedelieketa la uko kethezie die pushü. Siro app hau geinu sorkari mhatho dzeko, mhathochie kekreikreikecüko mu scheme siro mharhü kekreikreikecüko ngulie viketa pu di state nu kelhou pete rei app hau geinu kemevi ngulieketuo pushü. Süsie rei puoe kijü nu kemedionyako se di ta kemetsa kezhü ze di app hau chü kehie si balie morokesuo rei pupie ketarhoshü. Siro DIPR Nagaland mobile app hau Google Play Store mu iOS App Store nunu download chüliekevi pie pesishü. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e Hornbill Nyi 2021 nu Hortiscape mu Agri Pavilion kekhrü mhathoko chüshülie. Hortiscape hau nu u state nu kelhoumia mu Sikkimmia sa idi nyiepou kekreikreikecüko pie kepekieshü ba mu zeshükeba rei pushü. Siro Industries and Commerce, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship Advisor Imnatiba Jamir-e Handicraft Thematic Exhibition nu kekhrü mhathoko chüshülie. Süsie Tourism mu Art and Culture Advisor Khehovi Yepthomi-e World War Museum Kisama kepenuoki Department of Art and Culture Nagaland-e kijü rhü kenieu teiki bagi sekecü die khapie kepekieshükebau kekhrü mhathoko chüshülie. Bagi süko liro Americamia Willy Jeep kenie, England Land Rover puo mu Americamia Power Wagon morei Nissan Torch iriyakezhau puo sa. Siro Advisor to Chief Minister Abu Metha-e Craftscape Corner-u kekhrü mhathoko chüshülie. Kigwema Youth Organization, KYO-e Hornbill Nyi ze kekhie di Kigwema Local Ground nunu Traditional Evening Park isi di u kelhouzhoko pie kepekie mu mhazekecü mhathoko chükecü pushü. Nagaland Khadi and Village Industries Board Chairman Dr. Neiphrezo Keditsu-e park-u sede mhathoko chükeshü teiu nu KYO-e Tourism Department ze kijituo di mhatho hau chükeshü la uko kethezie die pushü. Siro KYO-e Traditional Evening Park hau chükeba rübei mo di cultural troupe 17ko donu troupe 10 rei pesoshükeba pie kepushü. Ndu Nagaland nu COVID-19 positive case se telalie mu süko sa di kechüu mekakelie mia 32,125 khoketa pushü. Ndu positive case sikelie pete rei Kuda nunu kecü pushü. Siro Kewhiramia kenie mu Kuda nu mia puo idi mia se kechüu nunu vi shürho lakelie pie pesishü. Mu tsierei mia 133 kechüu nunu u thekiekecü pushü. India-e COVID-19 daru crore 150 selietuo bata shierei kechüu variant kesa huo la par baketa la thenunyükeba pushü. Hau la nko mhathochie rünyükeba pete bu kezitho nu COVID-19 daru lietsilie morokesuo mu kekreimia rei chathapie u bu daru lielie morokesuo pie pesi lashüya. Siro mhaca kerütho seko u zie kiya sekelie, feet 6 huoniehuo ze kepechiekecü, siro u dzie mu u zie bu mesa sikecü zhoko medzi ba zolie khie. COVID-19 la mha huo sisa nyü liro seyieu kekhruohi number 011-23978046 mu 1075, siro state kekhruohi number 1800 345 0019 hako nu kepfheshüliekevi pie pesishü. Thedzeko tsite.